पाइँदैन रे, झेली हुँदैन है, झेली हुँदैन। Ready? Trampoline, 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 come on. Ready? Head, shoulder, knees, toes, पछाडि, head, shoulder, toes, head, toes भने toes. अब हो, रेडी? ल, ल, रेडी ल। पछाडि, पछाडि, head, shoulder, knees, head, shoulder, knees, toes, head. ल, चारजना मात्रै हो अहिले त। ठिक छ, ठिक छ। ल, ल, ल। बस, बस, बस। फाइनल, हार या जित। Head, shoulder, knees, toes, head, shoulder, knees, toes, पछाडि, पछाडि, head, shoulder, knees, toes, yes! ल, ल। भएको छैन, बाँकी छ। ल, दुईजना है त? ल, छेउ, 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 छेउ। ल साथी, ताली बजाउनु त जोरदार। रेडी? ताली, ताली, बजाऊ, बजाऊ, बजाऊ। Ready? Shoulder, knees, toes, head, head, shoulder, knees, toes, head, shoulder, knees, toes, head, shoulder, knees, toes, yes! ल, आजको हाम्रो यो Head, Shoulder, Knees and Toes को विनर हुनुहुन्छ मनोज सिंह नवल सर। प्लिज जोरदार ताली बजाइदिनु होला। उहाँलाई प्राइज स्वरूप हामीले एउटा फलफूल दिएका छौँ। हेल्दी चिज खानु पऱ्यो होइन, पोजिटिभ एटिट्युडको लागि त। धेरै धेरै धन्यवाद छ। मेरो यो पहिलो सेसन, फर्स्ट डेको फर्स्ट सेसन सकिएकोमा धेरै धेरै धन्यवाद। यहाँले मलाई साथ र सहयोगको लागि जुन यो कार्यक्रमलाई सभ्य र भव्य बनाइदिनु भएकोमा। वय्‌कः चाहिँ व हेल्थ सम्बन्धी व बडी बिल्डर व मिस्टर मकवानपुर धाःगुलिं एकदमै लय्‌ताः। जिं न्हापा बडी बिल्डर व परिवारले जिं अथे 20-25 वर्ष नि जिं एक्सर्साइज याना। एक्सर्साइज धइगु थःगु शरीर एकदमै मगाय्‌क मगाय्‌क। आः न्हापा व जि छेँ एक्सर्साइज यानाः जिमय् जाने जुल। थ्व न्हापा या त्याःगु सिबें नं व एक्सर्साइज यायेगु व दकलय् तःधंगु। व जि त्याःगु मतलब मन्त, जि व जाने न्ह्यः एक्सर्साइज यानागु जुल नि। थ्व आः जाने पचे बारं जुइ रे फिल वल मला। व पोजिटिभ थिंकिङ चाहिँ व दु। राज सरयात यक्व यक्व सुभाय् नि। यक्व यक्व सुभाय् छकः। आः मय्‌जुपाखें थःगु अनुभव नाप भोट अफ थ्याङ्क्स बियादीत। ज्वजलपा सकसितं नं। थौं राज सरं क्लास ब्यूगु निंतिं चाहिँ एकदमै अनन्त सुभाय्। अले अन झीसं छु सीकाकाया धाःसा झीसं सुयातं नं बांमलाः खँ ल्हाये मज्यू। थ्व ट्रेनिङय् चाहिँ न्ह्यागु नं झीसं पोजिटिभ रूपं झी वनेमाः। त यो चाहिँ झीसं सीकाकाया। अले झीसं छु ज्या वनेगु खः, व ज्यात झीसं पुरा यायेमाः धइगु चाहिँ, व चाहिँ पुरा यायेमाः धइगु चाहिँ झीसं सीकाकाया। नलेज चाहिँ छु छु गेन जुल धाःसा, छगू झीसं चाहिँ पोजिटिभ एटिट्युड, पोजिटिभ थिंकिङ यायेमाः धइगु दकलय् तःधंगु जुल। अले पोजिटिभ एटिट्युड जुल। अले झी न्ह्याबलें नं हेल्थ सम्बन्धी कन्सियस जुइमाः धइगु नं छगू ज्ञान सी दु। अले न्ह्याबलें झी छु एम यानागु खः, व एमय् चाहिँ झी चाहिँ थ्व थथे याये धाःसा नि व याये हे किसिमं वनेमाल, बिचय् त्वःते मज्यू धइगु व छगू झीसं स्यनागु जुल मखु ला। थ्व याये धाःसा नि थुके सिमधःतले का। सिमधःतले व ज्या पुरा मजुइकं बिचय् वने मज्यू, बिचय् त्वःते लायेगु। व चाहिँ मनू फ्रस्ट्रेसन जुइ। बिचय् मत्वःतुसे व चाहिँ व थासय् मच्वंबलय् न्ह्याथे यानाःसां अन झी चाहिँ वनेमाःगु दु। आः वा वःसां वनेमाल, वने धाःसा नि वा वःसां कुसा ज्वनाः वनेमाल, फय् वःसां न्ह्याथे यानाःसां गाडी ज्वनाः वनेमाल, न्ह्याथे यानाःसां व थासय् चाहिँ अन थ्यंकी धकाः झीसं धाल। थौं वा वल, जि थौं वये फइ मखु धकाः थ्यंकी मवने धकाः, अथे याये मज्यू धकाः धाःगु जुल। व छगू तःधंगु जुल। अले झीसं चाहिँ मेन चाहिँ मनू गय् बोली खः, बांलाक कुन्हु त व मनू अनुसारं झीसं थःत ढाले याना। व मनूत ह्याप्पी यानाः चाहिँ झीसं उकिपाखें चाहिँ नलेज कायेगु। सक्सेस, व जुल धाःसा चाहिँ झी सक्सेस जुइ धइगु जुल। व नं सिल। हेल्थ चाहिँ दकलय् इम्पोर्टेन्ट खः। झीसं एक्सरसाइज यानाः सुथय् दनाः चाहिँ झी रुटिनय् चाहिँ एक्सरसाइज यानाः चाहिँ झी रुटिन चाहिँ न्ह्याबलें मिले यानाच्वन धाःसा दिमाग चाहिँ म्वाःमदुगुलिइ वनी मखुत। व छगू चाहिँ, व नं झी थुइका। छु यानाच्वनागु खः, उकिं थुकिं खँ, मेपिनिगु खँ काटे, उकिं थुकिं याये मज्यू। छुं झी थथे जुल, थ्वं थथे यानाः थथे जूगु खः, अथे यानाः थथे जूगु खः धकाः मधासे छु टेक्निक गय् यानाः व जुल धइगु झीसं थुइकेमाल। व थुइकेमाः धइगु छगू नं जिं नलेज ब्यूगु। यक्व यक्व सुभाय् सकसितं। सुभाय् जुइमा। अले? एबिलिटी दयेकेमाल का। अले? कन्फिडेन्ट लेभल बढे यायेमाल का। आत्मविश्वास। आत्मविश्वास, सेल्फ कन्फिडेन्स जुल। पर्पस सहित वनेमाल का, उद्देश्य सहित वनेमाल का जिन्दगी। मला? रेस्पोन्सिबिलिटी। रेस्पोन्सिबिलिटी बियर यायेमाल का, डेडिकेसन दयेकेमाल का। Next? I can do. आइ क्यान डु जुइमाल का। वो? Talk to yourself. Talk to yourself. आइ कन्ट्याक्ट दयेकेमाल का। Emphasize your strength. इम्फासाइज योर स्ट्रेन्थ दयेकेमाल का, क्षमता छु खः धकाः थुइकेमाल का। चन्द्र रवि जु? प्रिपरेसन। प्रिपरेसन दयेकेमाल का। Move with purpose. विजय जी? हार्ड वर्क। हार्ड वर्क दयेकेमाल का। एक्सप्रेसन दयेकेमाल का। अनिल जी? आइ कन्ट्याक्ट दयेकेमाल का। आः थुकथं कण्ठ जुल ला। जिमिसं चाहिँ ट्रेनिङ याइबलय् वर्कसप नं याये यानामाल। प्रत्येक सेसन लिपा चाहिँ छिकपिन्त व पेपर बिया, व मार्कर बिया ग्रुप ग्रुपय् चाहिँ च्वयेगु पति आफना यानाच्वनागु। आः लिपायापति लिपा लिपा जिमिसं क्लास बीबलय् इन्ट्रेस्टेड दुपिं, एकदम फोर्सफुल्ली कर बर चाहिँ मखु, बच्छि नं छिकपिन्सं सी हे धुंकल। तर सी न्हूपिं हानं भाग काल चाहिँ भाइपुसे चाहिँ छु या छु गया चाहिँ छिकपिन्सं चाहिँ सी हे सिल। तर इन फुल चाहिँ भाग काये मदुसा अझै नं भाषण कला स्यनेमाःसा नेतृत्व विकास गथे यायेगु। छिकपिनि मध्ये नं दइ नि, चाहिँ पोलिटिक्स लगे जुयाच्वंगु कपिल देवजी पोलिटिक्स लगे जुया, कन्हय् वया भाषण बीवने माली, कन्हय् वया प्रधानमन्त्री थः जुल धाःसा धाम पनि एम तयाः वन धाःसा ला न्ह्यागु नं जि त्वःते दु। काजी चाहिँ भाषण कला स्यने धया त्वःते दु। एटिट्युड, योर बडी प्रिजेन्टेसन बियादिल। अले उके चाहिँ झीसं सुयातं नं अयु बांमलाःगु चाहिँ अयु यामले। मा लुमन के छ यार। अले अच्छा अयु खना। व खना त वर्ड। वर्ड नेपाली गाना ध्यान। धेरै भयो काका कच्ची। आः दकलय् सिनियर, सिनियर कम सु सु सिनियर? दकलय् चेकराम जी कि सुजित जी दकलय् सिनियर? मछाले म्वाः, एज धा ले। मछाले कुर्बानी जिन म्याला। चेकराम जी, बहो गुलि साल? साल है जले। गुलि साल? 29 साल नि, म महिना गो। महिना धैदिसँ, महिना धैदिसँ, महिना धैदिसँ ले। त्यही साल 6 महिना काभ्रे। अच्छा, म यङ बोय चाहिँ, यङ बोय छ रेडी। सकलसित ज्वजलपा। थौं झी एकदमै न्ह्याइपुसे थौं झी थन मुनेगु ह्वःताः चूलाकादिउम्ह झी फाल्गुन इभेन्ट्सया हनेबहःम्ह मनोज नेवाः सर अले डाइरेक्टर झी अन्जिता खड्गी म्यामज्यू। थौं झी मुनागुया ह्वःताः झीत सकलसित चाहिँ नि बांलाक चाहिँ नि ट्रेनिङ बियादिउम्ह झी राज सर बिदा जुइ रहल। थौं झीत चाहिँ झीसं गु याये माःगु, गथे याये माःगु धयागु चाहिँ नि गु वसपोलं चाहिँ झीत ट्रेनिङ बियादिल। व ट्रेनिङ कथं चाहिँ दकलय् न्हापां झीसं याये माःगु आत्मनिर्भर जुइगुपट्टि, झी थःम्हं थः आत्मनिर्भर जुइगुपट्टि अथवा पोजिटिभ एटिच्युड चाहिँ झीसं चाहिँ न्ह्यब्वयेगु चाहिँ गु झीत ट्रेनिङ बियादिल, व हे तःधं महत्त्वपूर्ण खः। अथे खःसां तक नं झीसं चाहिँ अनेक कथं चाहिँ न्ह्यब्वयेबलय् चाहिँ नि थःम्हं थः चाहिँ आत्मनिर्भर जुयाः पोजिटिभ एटिच्युड न्ह्यब्वयेगु चाहिँ गु चाहिँ व हे शब्द जोडया जुल। जिं थुइकागु व हे जुल। अय्‌जूगुलिं यक्व यक्व सुभाय् बियाच्वना, धन्यवाद। भिडित थौं अलमल जुल धाःसा झी सकस्यां चाहिँ वया चाहिँ ह्वःताः चूलाकाः झी न्ह्याः वने। नेवाः आइडल चाहिँ गु चाहिँ झीत प्लेटफर्म ब्यूगु खः, व प्लेटफर्मय् त झीसं बांलाक वनेगु झीसं तातुने, झीसं सकलस्यां कुतः यात धाःसा लोकेको सुगा जी सेनोल लोय भन्थे जंसी आय लो मन लगा अच्छे मना छुसनी का। आ यङ जेन्ट्स है सुका जी यार। येस आइ केन डू सुनां धाःगु? यङ लिडर्सपिं छ, गो यङ लिडर्स। इम्प्लिमेन्ट गर्न चाहिँ अलिकति गाह्रो रहेछ। सबभन्दा पहिले चाहिँ थ्याङ्क यू मनोज सर, अन्जिता म्याम, यो अपर्च्युनिटी पनि भयो। अनि सायद मलाई देख्नुभएको फर्स्ट टाइम, धेरैजनाले फर्स्ट टाइमै देख्नुभयो होला अनि लाग्यो होला कि को मान्छे आयो भनेर, but I am here to be a part of this family. You are already a part of And I'm really grateful for this opportunity. And अघि राज राज सरले एउटा मोटिभेसन दिनुभयो हामीलाई जुन चाहिँ वी डेस्परेटली नीडेड सिचुएसन हेर्दाखेरि चाहिँ, किनभने एज म्यामले भन्नुभयो, सरले भन्नुभयो कि जुन हाम्रो लाइभ राउन्डहरू भएको थियो, त्यसमा चाहिँ हामीहरू एकदमै लाइक अलिकति अन्डर कन्फिडेन्ट फिल गरेका थियौँ र यो क्लोज क्याम्पको चाहिँ धेरै नेसेसिटी थियो हामीलाई। So thank you ma'am, thank you Raj sir, thank you Manoj sir, thank you Govinda sir. यति, थ्याङ्क यू। Thank you very very much. Compete with all of you धायेमाल सर। I am here to be part जक धाल है, I am here to compete नं धायेमाल है। व फिलिङ्स नं दयेकेमाल छिकपिन्त धयाच्वना, पास भए पास भए जक यानाः नं मज्यू। आफ्टर अल थ्व कम्पिटिसन खः। व चाहिँ मनय् चाहिँ इख चाहिँ दयेकादिसँ। मैले दिइसकेको छु है, उहाँलाई नम्बर भन्दा। त्यो उसले चाहिँ अब तिमीलाई कल गर्नु, नगिनालाई पो कल गर्छ, अलिक दिमाग छैन। कहाँ फिल्म हेर्नु ठाउँको मान्छेलाई पो कल गर्नु। होइन, स्वयम्भूजीलाई। ढोका ढुङ्गा। चिकन, चिकन। ग रे सा, ग, सा सा ध प ग रे सा रे ग प ग ध प ग, ग प ध सा रे सा ध प, सा प ध प ग रे सा, ग ग प ध सा सा सा, सा रे ग रे सा ध प ग, ग ग रे सा रे रे सा ध, सा सा ध प ग रे सा। स्लो मोसन। नेवाः आइडल।